Waama diggoona beetete ogeet Kafi Televizhiine dabbechinoot, Kafi Televizhiine itoch gooroch qannitaanino yecha giddeton haneno yaabe Mihret Maammiya. Gogeddemtaane ciiroch beddaana gallaame gooro. Hanena uwanno beshemmonam, Kafi guuden deqeejjechino doono Indaashaw Kabbadi ubbe kittinne gibene dabbechinoch waama madekaame baaroch diggoona shaggitotim boo gallaame qaate wochon beshitone. Baaro gallaamecho diggeechona shunicho biitunemmoch boo qaato tunoon gettitone. Beetelehem Mirich daakko beete. Kafi guuden deqeejjechino doono Indaashaw Kabbadi boo gallaame qaate wochona ubbe kittinne gibene dabbechinoch waama diggoona 2017 maarenatti madekaame baaroch shaggitote getona boo gallaame qaate wochon beshitonem. Kittinne gibenechinootine dono bulla 2017 madekaame baaroch waama diggoona shaggitote. Beshet gutte agenoommon no kittinne gibenechinao coomibe corootibe boono nuggushon tookki danebe boono yagiti goorone ibtuno arche eb goore daggoch boono qellittuniyan beetena showe diggittinoch bare irteetino irtooche boono kecheemoch xuuxetino xuuxooche boono kecheemoch tookkina corootibe boono yagiti hinnoone beeto. Eb gallaame yagoon tookkina duuttawa ana sagidoch no beddetino beete. Areelloch yaw madekaamo no baariyem baaroone beeto. Eb baaroon no baarimmona ebiya beetinoch ikkittinon shalligibesh gogeresh no giyenon tookki no tibeenon tookki no nuuchenon tookki alla bare gibenechinon dune gaata bee gaata boonich tookki ceegere tookkire ataalleresh emiroon no beshiyemmino beemo bega aawi beebeti wochon yeta beshe abeto ebdoyet no baahilo no kiino echo biiga awiyache. Doono Indaashaw daakkona guudoch diggittine irto alle achemmoch ubbe macco quxo diggittine quxinaona tookki tunona andire hinno beemmona qihon boono immeemmoch wocho beshitonem. Baaron no baarimon wotta baare baddena no diggittino shagaachemmoch diggittinoon gaafchi quyo gaawi baare gabiyon no gabiya beegarare daggoch giye mikkikke no beegata dabbo gaawi ciino gaawi baaron no baara begoora no kexoch no kitaamitoch beemmi diggittinoon miixi emirte no beegata ebirtino shagaachemmoch macco gogoona ciinire are miixoon dookkiyemmino allo qaawihe wottabi maach tunem ikkikki andire moyno beegata no diggitine quxo beete pooliso beete pooliso carchoona baaron gaawet gommona mashamit gommona diggoona no beshiyemmino beemoch no bulliyona ibaariyo qaawihe. Ebich wochinnon waama diggoona 2017 madekaame baaroch shaggitote yaabena in baaro digge baaro imire baaro bitine muttaqaaton giddi oogcha gallato. Kittinne gibene dabbechinoona baare beet madekaame baaro nuggusho Yesus Kiristoosi ashibushocha ii bikashon beshi bi immit baaro biitunetoch macco biyona biinna biinna echona ii baariyona beshiyo biichi qaawihe getona Kafi guude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wullenona taatende ceekkechino tunet doono Axnaafu Hayili shalligichitone. Kittinne gibene dabbechinaoch waama diggoona shaggitotim boo gallaame qaate wochono beshitone. Tsiyon Taaddelech daakko beete. Kittinne gibene dabbechinaona madekaame baaro baare beet inde gabo nuggusho Yesus Kiristoosi ashibushochai i bikashon immit decotunona no nooch qocchet gatiyon shalligoona baaro qaawmotunon Kafi guude Bilxiginne Paarti koore kechi wullenona taatende ceekkechino doono Axnaafu Hayili biritonem. Ubbe kittinne gibene dabbechinaoch waama diggoona madekaame baaroch shaggitote mi taachi qaaton shakkiyochiya. Ebi no'aaf baaremi baaro doono Yesus Kiristoos ashi axaaxoch bikashon beshi bi immit woye bi qitit qitooche bitiiti aabon nabotun immona baare beet baarone madekaame baaro. Ille baaro inde ebi baare gabo doono Yesus ashushoch bikashon bi immit gooro bitunet qoodoch ebotta bi ashushoch beeti shunon bi bekkiti baaro bitunet qoodoch eb baaro nooch wudde doyon min baarone be shalligone tawaana beeto. Eb baaro illa genje gooron coomona corootona asho yagi and baare kaachoch no shaggat goorone getona. Ini gutta gane daggocha wotta gallame hinnona macco bi gibenon dabbona corotona coomona bi beshit gooro bitunet qoodoch la gallame hinnona andi kaachoch shakkete getona. Illa bishunon no ebicheno damme moyo doono Yesus Kiristos ashushoch bi qellon beshi bi immito ashon bishunonani qiti bitito. Qiti bitimo emire goorone, ebicheno daamem doyo wotta, ikko ikkon shuno, ikko baroch gaawa shunon bekkiye doyone nooch bidejjito getone, ebi doyon yechi hamo qaawihemmi shalligone tawana beto. Daakkono ebiyaaf beet degiye noo qocon kuphiyoona beeto aalloch qoodoona ibaariyoona baaro qaammotunon biriitone. Macco baaron bibaari beet gooroch la ebiyaaf beet nooch beet gaawa qoco ikko ikkon dego ikko baroch wojjo ebi no shiishoch we no Kafi maccoch otuna be Tophiye maccoch beeti gaawa gallame qocone. Ebi qocon ando dabbiyo qaawi emmi shalligone tawana beeto. Illa binti mootun yoona wodde xaa'och made gogiye shuuno andi bekke beete. Shaayochena taate gorena'o maccon ibaariyoona iqqalashinaoch girechinaoch madon boono gogi beeti hinnone anno cinna beeto. No guude daqqona Bongi katamoch kotti desh dubbiyo beddahe gallame shuuno shuune beete getone. Taate gorena'o baachituniyan beetena qallishena'o beddaha baaronna bootun yoona. Mamu mucceta shina'o baaron baaro hakkana shina'o iqqalashina'och xiballashina'och boono deggi bet dego bidabbemoch taachi shalligon giddiyoche. Ebe mach wotta gibene gore na'o bono qallona wodda shiiche qannon geddi beetete. And wan baaroch bono bet bexxaoche. Shuune baaro bi tunat qoodoch shuunoch Iyesus bi qellon beshi bi immit baaro bi tunat qoodoch asho wotta bara hich shuunon bekkiyoch bi geddi beeti shuuraro getomon macacikmon ebiya bet gooro beshtomon and bet qanno ebi gallame shuunon dabbiyonon qaawi emmi shalligone tawana be. Made kaame baaro ame diggittine irtaalon baaro bi hakkeemmoch guudosh beet dubbiye na'och ubba shiiche qanno gimon getti tuulle no. Macco diggittine kuxina ona ibaariyoona bi qoode henon kechemmochu shalligichitone. No macco iwona emirona diggona keqqallon gabballo baaron bi baaremmoch no guude daqqonotu nabe dubbiye daqqona katame qeejje daqqona deshi beddahe diggittine kuxo genje gooroni shiiche qanno geddi bene biyagito asho baaron bi baari be goora barbare hukko bi halle achemmoch. Ebin wuushoch hakkim degon diggittine kuxo shiiche qannon geddite yaabechina o ebin dabbi beete getone. Diggittine kuxo baachitun yan beetena macce kuxo tuna gaata emmoon dego bi qaawi emmi shalligone tawan beeto. Illa baaro emire baarone kellame baarone ebichi dagoch wotta hukkon halloch shalligem asho allone geto hakke ache. Batti batti gin meqqeqqo qaawihe. Baaroch asho baaro biyami be goora bi kexon quyo bi kitamiton quyo qaawihe. Barbare irtuwalle achemmoch macco waana beeti dego diggittine kuxon tookki bi geddi bet dego abbi geddi bet dego ando dabbibe immi shalligone tawana beeto. Ciirocha guude daggoch kottet uumiye shuune na'och macco taate ga'och tunona showe dicon uumiyo qaammo tunon malletechi ubbe gittinne gibene dabbechi na'och bo gallame qaate wochon beshitone. Ubbe kaattonona no guude daqqona no kottet shuune na'o beete katamo shuune be shuuno beete balagaro shuuno beet shuuno beete. Eb shuune na'o wotta no macce degona macce ibaariyona eb shuune beeto. Baaron baari be asho bi kitamite uumiye tommoch, bi kitamite diggittine tommoch, gogona yibbato. Bare yachichino shunem shuune na'o tommoch echeyo qaawiye getone. Illa taato macco gogona echeyona, kitamite dicon, kitamite wodon. And no bet daqqoche bara daqqoch no shaddo hakkemmo, kishona kishona yeshona dicon no hakkemmo, ikkitino no shuna gatani, ya bikkitine tommoch no macco ibaaremmoch, taachi echuni giddibe. Hidi bade kaame baaro, gallame baaro, emire baaro, be maccoch bi tunemmoch taachi qaaton beshoch qaawiyo oogichi gallato. Nugusho Iyesus Kiristoos ashi busho bi giita axaaxooche kichooch showooch kindi bi kakket aaboonno baaremmona bi bekkiit shuunoon bekkiyoona noona noona ariqqiyoona tuno qaawihe getona Itophiya Ortodokse baare kexo Kafi guude hagere sibket shuune shaadechino Meggaabe Haymaanoot Zawude Gebre Tsaadiq shalligichitone. Baaronno baaremmona irittooch beetina'on shalligoona tuno qaawihe itone. Fitsum Teshoomich daakko beete. Coomo corotona sagidona besheet ciire decina wotta nugusho kakket aabon shalligoona baare kexoch kiceona aaboche ubba oogetona shuchet michireona sagidon gawaaseet. Ebi aaboch waama diggoona shaggitote. Itophiya Ortodokse baare kechi Kafi guude hager sibkete shuune shaadechino Meggaabe Haymaanoot Zawude Gebre Tsaadiq baaronno baarimmona Yesuus Kiristoos Addaami nodiyoch axaaxoono aalliyoch gaboona shuunoona qitoch bi beddit aabon tunoon shalligoona baariyon ebomono. Nugusho Yesuus Kiristoos bekkiit shuunoon bekkiyoona noona noona ariqqeyoona tuno qaawihe iton. Bulla ubba Ortodokse gibene dabbechina'och waama diggona shimaji taato Yeeri kakketi baaroch iwona diggona shaggitote iyaawena, land noogiya beet baaro siqileto woyena Yeeri kakketi baaroone, mashqale tommo kechi inoche bi kakketi baaroone, masqale tommo kechi bi kakketo amocha geti gaata, noochi axaaxooch, noochi gondooch, no hallaawi axaaxoon aalliyocha ine shimaji taato Yeeri kakketo. Hanachotta Addaamichi axaaxo baatun yambetena, Addaamichi axaaxoon aro kakke idamo ukki meeno kuxxi inoche, no toommoche tiijjite, hanachotta no kishonno no dabaa beeti wodde axaaxeno beeti qoodochoche, gutte ageno cooma anoche, ebich shaggeton, gutte ageno cooma ano shaggeto, hanachotta siqileto bi kakkete aabon ariye, noona, no yiiroon sigdetoona, gutenoona, ibere mulloona, coorootoona, shuunoona, shimaji taato Yeeri taache bi kakketo, i beeti shalligoon gedi yeshoche, no gaawe hallonno hallemmo aabon tunoche, ari inoche, ebin hallono qaawihe. Gibene dabbechina'och gallaame baare aabo tunemmocho bo qaaton shakkitone. Siqilete aabon woyena michire aaben gonde kaattono beshuuno qaawiyache. Menfesaawi shuuno shuune be, shimaji kaatton shagi be. 12 saatoche xumi 1 saato beddayana. Shimaji taato Yeeri Ayhudeno amoni bono hallito geti gaata, biini beshi immitete, xuqqi dichitete, bi tommoch kuro yaggitete. Areye gubboche wotta 6 saatoch masqale tommo dammi no che shimaji taato ta niho Yeero, bono halliti hallo ariyo qajji ine bono qaawihe. Ashich maaro gedo no qaawihe. 9 saatochoche bi kashon beshine bi immito. 11 saatooch oche Niqodimosina Yooseefina masqale tommooche kindii'i inooche dammi duukkiine boono iito. No axaaxoon noona duuho noo qaawihe. Shimaaji taato Yeeri no axaaxoocha inooche bi duukketi qoodoocha getone. Ebi duune beeti qoodooch siqlete baaroon ii baariyoona baaro noo qaawihe. Imiroona baaro noo qaawihe. Shaaceton shalligibe, shacheton shalligibe, no gondon shalligibe, eefoona ayinoona baaroon baaro noo qaawihe. Ii beeti wochon beshiyabe nooche, illa siqlete baaro shakkiti Yeeri, waami made kaamooch iiwoona wotta, bi shakkemmooch biichi daggoo tune beya nooche, qaata abe nooche, ta wochone bina ciichiyo. Gobi dubbiyo made kaame baaroon diggoona baari beshiyo shiiche qanno gimon dubbiye poolise koore kexo ariichite. Koore kexo dubbiye gochi qeechinoona shiiji qeechinooch waama diggoona shaggitooti immi bi gallaame qaate wocho noo beshiite. Taammene Beyyenich daakko beete. Koore kechi wulleeno Hille Inspekter Gephile Geetaachi made kaame baaroon beqqimmona macco ame diggittine iritaalloon bi baareemmochi shiiche qinne gimono gettitone. Yaw no aafoochi baariyami made kaame baarooni naboo tuniyoona macco ame diggittina aalloon bi baariyemmoochi dubbiye poolise koore kexooche kotti management on desh bedda xuggoochi kindiyoona, edechi kuxina'on kochiyoona, patrole naayina'on, diggittine toommooch, maccena'on injiyoona, shallige shaddoona, toqamat koore kexina'on, barbare kuxi gorena'on, ame irita aallon gaaye gaaye ukko halleachemmooch. Ubbe xuggoochoona diggittine irito bi halleachemmooch, macco bi kitaamiton bi quyemmooch, shallige yeche shuuneta shiiche qanno. Ebi baaroon macco shafiroona, shiijjoona, goche qeechina'ochi kitaamito bi baareemmoocho, diggittine naayina'ona beqqimmi koxoona, gogoona shuune beeto tunon biriitone. Yaw, xuggoon gutte qoodaan no ciinna beeto, shiiji qeebe xuggoona, wey arso addere xuggo geta, gochi qeebe xuggoona akkaaboch gutta qoodaan no ciinna beeto, shiiji qeebe akkaaboch xuggooch desh, yaw, beshe beshe'i bekke beeti uchi mashe huneeta na beete. Are gubbi yaw, sheraalli xiito xuubi yaw beeti qoodooch, oochi yaw, ubbe xuggoochoona, shimitte shiiji qeebe xuggooch naayo kindiito noone, injito noone, meqeqqeqe shuuno, macco, yaw, meqeqqeqe resh baaro ame diggittina aallon bi baariyemmooch, meqeqqeqe shuuno, mashe uyena obboono neexemmooch, asho uchi mashoona, barbare wonjeloon, barbare hukko halli'i, akkaabe diggittinoon wori beeti mooyina'o beeti qoodooch, ebi qawona eshita, are qoona eshita halle beeti hukkena obboono neexemmooch, shoye geenena'ona, xugge geejachina'ona, ciinnimmi kuxina'ona tookka inja wodde maajena'on beshiito noone. Ebich ubbiyoona baaroon bi baarimmona barbare hayibeena'ona gishiishi hukkena'oche biinna bi kitaamiton quyo qaawihe getona Hille Inspekter Gephile Geetaachi wochoon beshiitone. Gobi dubbiyo Angelli xuggooch dane beeti kikke ashino made kaame baare gabiyo aannobiche hagooricho gabiye gatiye daakko bekkiito tunon gettiteete. Ebi qoyte immechino gabiya aaxxoon too'iyo hakkeemmo kuphe shuunoona tunon gettiteete. Taammene Beyyenich ando daakke sheqqo beete. Baare gabiyon beqqimmona Gobi dubbiyo Angelle xuggooche dana no yibbaatitina'o gexoochina aanina goomimmona ikke aafo gatiye daakkoon beemon teejjiteete. La Yeeri galleteba, aannobi 2016 maare nati zemenoona andini waa beeti 2017na'ochi no beshiti zemeno no ciinnemmona illa taato wodde qiiccoonu geddi beete, asho shaaciyaachemmooch, gabaro shaaciyaachemmooch, woxxaato shaaciyaachemmooch, mangiste saraatenyo shaaciyaachemmooch, gochi'i, giixe'i, shuune'i danooni, booye bi beetooni bi woredi woredoona beeti mooyina'o. Ebichan no ciinnemmona hanaachi hini 2017ch made kaame baaroochi no ciinnemmona zemeno aannobiye wotta hana shaallit mooyone no ciinna beeto. Baare gabiyoochi gii'i beeto la Yeeri no dubbiyoochi goonan doondo oogiiba. Gobi dubbiyoochi hinich giixe beeto, bago beete, miimo beete, emmisho giixe beete, mooko beete, qefo beete. Ebina giixe'i, ooge irkaashe waagoona, innaashoona kecheta dane beeti gabiye bootowani, keteyoona keche, maanno gaminoona, waaddade keche be boototono. Ebicho ebi gabiyon too'iyo hakkeemmo kuphe'i shuunoona tunono biriiteete. Aanno bago keche beeto 5000ch, 6000ch, 7000ch. Andi wotta mekaakelenye bago 8000ch, 10000ch bedda hina bi hammi beeti huneetena'one beetina'o. Ebicho no ciinnemmona, illa gobi dubbiyo mule moona ebi aaf gaannechone, asho woddiyan beeyobe zemenobe. And asho ayilona shiijjeno woddite, macco woddete, taato shuune wodibote, goyi wodibote beeti shalligoon booyon immi beete, ebinno ciinnemmona andi illa shuuneto ba wodiyemmo. Andi ebi aaficho la shaashaleetone gabiyo. Shaashale i aafi baakko, indom uuche shirte falle birona keche be baakko humo gaddami hammi tontone ibi bekke beet marajoone beeto. Guttinnocha ma'o aaf, yumo no gano ito, aachumo bedda bi hammi beet marajoone beeto. Baaro ubbichona digge baaro tunebe it ebi qoyte immechina'o. Andi bekke beeti gabiye aaxxoon kettiyo hakkiyemmo. Ubbiyona biyakkitu wottoon shuune gaatana iteete. Baro barooyeena wotta gurmaasheeno shuunoochi gimo qaawemmo tunoon daakkoona. Ooget no adee dabbechinot andoono haano dabbi beete baare haniin oche no kechemona. Shiishoonde dubbiyooch Gofe tommooch danebeet projektino yechet goore no daggooch boono xuurittinoon quyet hinoona boono tooce mooch koonjo imaa shuune beetito tunoo gettete. Gofe tommooch danebeet gofeena'ooch gawaato amo bi shaahi beeto gaata dubbiye inde qeejjechino doono Demise Gebre Maryam indaaka baare mooshoon beqqi kuxina'o guddi qaayo geddiheete. Dubbiye taate dane mooshooche dane taanoon Biruktayit Birhan giddi emmine. Gofe tommooch beet bare bare projekte na'ochi gawaatoon dubbiye inde qeejjechino doono Demise Gebre Maryam indaaka bare bare koore kechi wulle na'ona qoppechina'o qaayo gedditete. Dubbiye hille qeejjechinona faayinaansona ikonomi umiye koore kechi wulleno doono Demmeqe Habte Gofe tommooch beet taate bajetona shiritto taatecho tuniyan kocee na'ona googee beet uuche kaapitaale projekte na'ochi qaayo gimoon gettitone. Taate bajetona shuune beet kaapitaale projekte na'oche keeje daqqech dubbiye qeeje kexo, dubbe goyo, kitaamite quyona ibaare shuune koore kechi sheppo, Gomi sheppona qeche shuuno qannaye kechi gofiyo, bare bare xuggeena'ooch shuunebe xuphe aacina'o gofiyooch daneheete. Ebe beshita iiwe ado andire gofe shuune na'o FSRP projektona gofe beet Dimbiri gare gije kemi daggiyo Waana Bolli xugge boco One WASH programona shuune beet bocce projekto yechet goorona shuune beeti na'o tunoon doono Demmeqe biritone. Projektina'o daggoche macce ibaariyona shuune beet doye kexina'o, iiwe adeena'ona magge xugge gommo dane beeto tuno gettete. Kaapitaale projekto xuurittinoona yechet goorona boono tooce mooch koore kexo koonjona shuuneemmo tuno gettichi shuunech gooreena'o degoona dabbo gedo qaayemmo tuno malletetone. Dubbiye inde qeejjechino doono Demise Gebre Maryam kaapitaale projekt na'o tooce shuunooch giyemmooch qoodesh kuxina'o wullittinoona shuuneemmooch shalligichitone. Shiiraalli ette eddina'o tommooch dabbo gimo qaawemmo tunoon Qaab Aab Gime Itophiye maccena'ochi woraafo arichitone. Woraafe qeejjechino Doktor Injiner Negash Wagechina dagge iize haajjechino Leetenaal Jeneraal Zewdu Belay Aab Gime Oome guudooch gawaate beet diggittine shuunina'o boono beet daqqoon qoppeteete. Woraafe taate dane mooshooche dane taanoon Anteneh Fiqaad. Guudooch bare bare dubbeena'oche kaacheet kuxina'ona tookkaa giit xoobona andawa dahaa guudooch federaalooche kotti beet diggittine kuxina'ona yaabechina'o maccoona tookki ibaariyona shuuneet shuunoona diggittino kitaamtooch dane beeto tunoon qoodechina'o tijjoona. Ebi kottet shuuno kupphe dabbeemmona kuxiyaani diggittinooch be shuuneemmocho shalligichiteete. Ebiye beshita kitaamite diggittine gaabbo tuneemmi mooshina'on maccoona tookki ibaariyona biishoona mekelakeya serawiton dane kitaamtooch quyoona maachewaa beet miixoon wushoocha dego giyemmocho echiteete. Xoobooch danet Leetenaal Jeneraal Asrat Donoeri guudooch shuunebe yaagitona danet daacheena'on sheqqona tijjichi echet shuuneena'on yaabecho maccona diggittine kocoon kupphiyona and bekke beet daachoon dabbiyo qaawemmo tunoon gettitone. Daggi iize inde haajjech Leetenaal Jeneraal Zewdu Belay ebqaxenoch dabbeemmocho kuxiyaani hinnoona koonjo imaa shuuneemmo tunoon tijjona macci iriteena'on kottet hinnoona biisho gaawe doyo tunoon gettitone. Ebe beshoon wotta shiiraalli gine qicoon dabbo koonjo imaa shuune beddemmo tunoon tijjitone. Jeneraal Mekonneno yeshona danoon gachoona macco aafichomoon koceet kaattoona dane quye doyoon dabbiyona boono wullittinoon kechemmocho malletetone. Woraafe qeejjech Doktor Injiner Negash Wagech federaalooche kotti dubbiyooch beddaaha beet diggittine kuxina'ona yaabechina'o koce ishuunoona guudooch waati diggittino ooge daacho tunoon gettona shuunooch qoodetina'ona boono heenoon kechit kuxina'ocho bo galletoon giddiitone. Doktor Injiner Negash Wagech daakkona gwat daachoon dabbiyooch sheere dambitinoon quye shuunoon kupphi shuuno, shiiraalli gine qiiceena'on dabboona koberoon kupphi dabbiyo, ma'idine kitaamtoona dubbe daggooch daneena'och bekke beet iriteena'on manamanittinoona degiyona macci biishoona. Baare macci iriteena'on daqqi daqqoona beet yaabechina'o diggittine kuxina'ona maccoona koceyona biisho qaawemmo tunoon tijjitone. Woraafe qeejjechino yeshona guudoon diggittine gaabbooche kichoona biltsiginne daggiyo tuniyooch kottet shuuneena'on kottet kaattomona kupphe bi dabbeemmooch yaabechona diggittine koco daachittinooch koonjo imaa bi shuuneemmooch sheqqe shuune yaabeena'on kotitone. Ooget no adee dabbechinot goorooch no qanne taneenootush dabbittinoon shaaheete. Haninon yaababe Mihret Mamiya go geddeete echit no adee qannenoon tookki gallame gooro.